Morire senza Isabella, la servetta tutto fare, ch'a l'à un neo sotto l'ascella e a l'à anche quattro denti da arrancare. Fa ninte. Intanto l'é za quattro settimañe ch'a m'ammanca. Primma son stæto 15 giorni sens'ægua e oua l'é quattro settimañe che m'ammanca a serva. Pövia figgia, me dispiaxe tanto, oua ch'a stava coscì ben. Pe accontentâla gh'aivo fæto fâ a permanente co-a macchinetta a zero. Che bella testa ch'a l'aiva, a paiva na lampadiña smeriggiâ. Isabella, rampicante dell'anima mia, ove tu sei? Tornerai a primavera quando i pettirossi faranno il nido? Morire senza Isabella, la servetta tutto fare, ch'a l'à un neo sotto l'ascella e a l'à anche quattro denti da arrancare. Che serva! Chissà se l'attreuvo ciù na serva comme lê. A l'ea na serva tutto da fare. Bastava che ghe dixesse: «Isabella, famme doe trenette», lê a-a seia a m'appægiava o caffè e læte. Quande ghe diva: «Isabella, non cantare che me fa mâ a testa», lê a no cantava ciù, a sunava o fonografo. E poi comme a l'ea pontuale, che pontualitæ, a no m'à mai ritardou un menuto, mai. Solo che na vòtta, quande gh'é stæto o raduno di alpini a Zena, a m'é stæta feua quattro giorni e a m'é arrivâ a casa imbriæga, co-o cappello d'alpino, e fasce e a mantelliña. Ma do resto no ò mai posciuo dîghe ninte, eh, mai, perché se no a me scciappava tutto. Isabella, ove tu sei? Tornerai a primavera quando i pettirossi faranno il nido? Morire senza Isabella, la servetta tutto fare, ch'a l'à un neo sotto l'ascella e a l'à anche quattro denti da arrancare.